مصوری قدرت نا عطا کروکو اسہ بھلو فن و ہنر ئس ارے۔ مصور تینا دو و سوچ ئنا کمال ئٹ جتا جتا رنگ آتے کاریم ئٹی ہتسا زیبدارو عکس تخلیق کیک۔ اگہ ہمو مصور ئٹی قومی بیداری و شعور ئنا شمبلاخ ئس مس تو اونا مصوری تینا قوم ئنا ثقافت، تاریخ و اونا سماجی و سیاسی جہد ئے اسہ زیبدارو رنگ ئسے ئٹ دنیا نا مونی پیش کیک۔ براہوئی تا دا بخت ءِ کہ دا قوم ئنا ہر ہنر والا بندغ قومی شعور اور تاریخ ئنا ادراک ءِ تخک۔ ہندنا قومی درد اور شعور تخوکا ہنرمند آ بندغ آتیٹی کوئٹہ نا سریاب مل کالونی تون تعلق تخوکا گچین آ براہوئی مصور و آرٹسٹ خواجہ میر عبدالسلام نوری ہم اسٹ ءِ۔ میر عبدالسلام نوری تینا مصوری و آرٹ ئنا فن ئٹ براہوئی ثقافت، سماجی و سیاسی جہد ءِ، ہمو جہد ئٹی بھلو کڑد ئس ادا کروکا شخصیت آتے زندہ تخانے۔ میر عبدالسلام نوری نا آرٹ و گچین آ رنگ آتے ئٹ بیرہ براہوئی تا سیاسی، سماجی و ثقافتی زند محفوظ اف، بلکہ مچ آ دنیا کن درد تخوکا دا براہوئی آرٹسٹ دنیا نا ایلو قوم آتا جواننگا شخصیت آتے او گچینی تے ہم تینا آرٹ ئنا فن ئٹ محفوظ کرینے او مچ آ دنیا ٹی متعارف کرینے۔ براہوئی ٹی وی نا کوئٹہ نا بیورو چیف انور حسین بولانی تون تینا فن نا حوالہ ٹی ہیت گپ کرسا میر عبدالسلام نوری تینا خیال آتا درشانی ءِ دا وڑ ئٹ کرے۔ اینو ننا براہوئی ٹی وی چینل نا مہمان ءِ سیاسی و قبائلی سماجی شخصیت رہنما میر عبدالسلام نوری صاحب، ہرا کہ ننا دا براہوئی زبان اور قوم ئنا راج ءِ زندہ تخانے تینا مصوری نا رنگ ئٹ۔ ببو کہ نن اوڑتون گڑاس ہیت گپ کین، اینو نما ملاقات ءِ اوڑتون کرفن اور اونا ہنینا زبان ئٹ نن نمے گڑاس بنیفن۔ کل آن مست میر صاحب ننا شکریہ ادا کینہ نی ننے ٹائم تسس۔ میر صاحب کل آن مست ننے ہندا ہرفنگ خوانہ کہ نمے دا شوق، مصوری نا شوق امر مسک؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہنینا کنا براہوئی ٹی وی نا چینل نا سنگت آک، کل آن مست شکریہ ای نما ادا کیوہ کہ دا مصروف آ وخت اٹی تنکہ وخت اس کشارے کنا کنڈا بسرے۔ اللہ نمے عزت استقامت ایتے، نما درجات آتے بلند کے اور سکندر صاحب نا اور ایلو کیمرہ کار انت سنگت آک اریر۔ دا شوق اسے سائیں، دا ہرے نا شوق اسے، اینو آن 20، 25 سال، 30 سال ءِ دا شوق اٹی مطلب کاریم کرسا بننگ اٹ۔ اور دا ننا ہمو استاد آتا مہربانی کو ہرا کہ اسحاق لہڑی صاحب کنا اولیکو استاد ءِ، مہربانی کنا اکرم دوست صاحب ءِ۔ تو دا بہترین ءُ شوق اسے، دا شوق ءِ سمجھنگ کہ دادے پہہ مننگ کہ ہر کس نا تینا اسہ ذہن اسے، بہرحال نن کوشش ہندا کننگ ان کہ دانا زیہا کاریم کین، تینا تہذیب ءِ، تینا ثقافت ءِ، تینا کلچر ءِ، تینا انت اس کہ ننا گڑاس گم ءِ، اودے اجاگر کین، دا تیز انگا دور ٹی نن پناہ تین تہ۔ اچھا استاد، دا ٹائم اسکان نم کرے، اخس ننا دا کرے، تینا مصوری نا لوٹی اخس پوسٹر، اخس ننا دا قومی یا زبان ٹی یا اوکان علاوہ ٹی ننا سیاسی شخصیات کو، دنا دنا دا ٹائم نم دا انت اس کہ سیاسی ہم شوق ہم شغل، انت اس کہ سیاسی سماجی، انت اس کہ سیاسی و سنگت آک اریر، بھلا بردبارا قداور آ ننا شخصیت آک انت اس کہ اریر، دا کل ئنا تسائی نن جوڑ کرین، انت اس کہ اریر۔ اور خیالی تصوراتی، سدا تصویر کنے بندغ آتا شکل آک یادو کہ خیالی تصوراتی ہمونے کہ بندغ بالفرض ہرانگ کائے، اونا ہمو شکل یا اونا ہمو چہرہ ننا ذہن ٹی ننا کرے، اونا عکس ننا ذہن ٹی نن خیالی ہم جوڑ کننگ کینہ۔ اچھا استاد، دا خیالی پوسٹر آک نم جوڑ کہ داتے ٹی ہرا ہرا نم کلر استعمال کیرے؟ قدرتی کلر آک اف تو، اوٹی دیری آ کلر ہرادے واٹر کلر پارہ، او تیلی آ کلر ہرادے آئل کلر پارہ، پینسل کلر مطلب پینسل اسکیچ، دا بابت ٹی انتس کہ رنگ اریر، دا کل ئنا زیہا عبور حاصل ارے ننے، دا کل ئنا زیہا مطلب نن پہہ مرینہ داتا رنگ ءِ، کاریم ءِ، ترتیب ءِ، چونکہ ننا تعلق رنگ آتون۔ اچھا استاد، ننا بننگ نم کرے اسہ سیاسی شخصیت قبائلی سے ہم تعلق تخرہ اور دا ٹائما کرے نم ہرا پارٹی آن ہرا سیاست آن کرے منسلک ارے؟ ننا تو سن 86 آن تعلق سیاست آن مسنے، ننا مختلف استاد آک مسنو سیاسی آ، دنکہ ننے بھاز جوان یاد ءِ حبیب جالب صاحب یا ہندن سردار اختر جان اور سردار عطا اللہ صاحب یا کہ ارے نواب لشکری خان، انتس کہ سیاسی سنگت استاد آک اریرک، قابل قدر، قابل احترام ءُ، نن کہ جوانو جوانو سیاسی ءُ سنگت، جوانو جوانو شخصیت بلوچستان نا تہٹی موجود ءِ۔ اچھا استاد، دا نم تینا دا مصوری نا کرے ذریعہ ٹی ننا قوم ءِ اور ننا براہوئی زبان ءِ اینو اسکان انت فائدہ نم رسیفینو؟ صاحب، نن تو تینا سماج کے، سیاسی و سماجی انتس کہ ننا، مطلب، قوت آک اریر، انتس کہ ننا طاقت مسنے، اپنی مدد آپ تینا زی آ، تینا بلبوتہ غا نن دا زبان کے یا دا تہذیب کے یا دا بود باش کے، مطلب، بلوچستان، بلوچ کلچر کے، بلوچستان نا مخلوق کے، نن بالکل تینے آن کاریم کرسا ہننگن، داسہ مون آ ہم کینہ، چونکہ کنے ایران آن پاریر کہ بھئی داڑے با کاریم کہ، یا دبئی آ پاریر کنے، ایلو علاقہ غاتیٹ پاریر کنے، اونا باوجود ای بلوچستان ءِ تینکہ زیبا سمجھاٹ، انتئے کنا لمہ وطن ءِ، کنا مادر وطن ءِ۔ ای دا علاقہ کہ تینا عمر ءِ فنا فی اللہ کرینو، ای کاریم کیوہ تو تینا بلوچستان نا تہذیب کہ کیوہ۔ اور کرسا ہننگ اٹ، مون آ ہم کیوہ انشاءاللہ۔ اچھا میر صاحب، نی دنکہ پاریس کہ دا کرے ننا مادر وطن بلوچستان، یخس کہ تینا کنا ٹیم ارے، تینا ٹیم بلوچستان کے، تینا بلوچستان نا مخلوق زیبائی کے۔ مخلوق کے تیوہ رنگ آتے پیش کیوہ۔ تو ہندا صورت ٹی ننا بلوچستان نا ہراکہ نمائندہ غاکو، ہراکہ ننا بلوچستان نا سربراہ کو، اوفتا کنڈ آن نم تو انت تعاون مسنے دا ٹائم اسکان؟ سوال دادے، بھلا گڑا دادے کہ دا ہنر ءِ یا دا خیال ءِ کل آن بھلا گڑا پہہ مننگ ءِ۔ نی، نن مایوس کس آن تہ افن، نن تو کوآپریٹ کرینو، حوصلہ افزائی ءِ ننا کرینو، دا بھلو گڑاسے نن کہ۔ نن ہچ خواہندار افن، کس آن ہچ خواہفنہ، فقط تینا اللہ غان خوانہ، عزت خوانہ، اللہ غان خوانہ۔ ہر گڑا شکر ءِ، ننا بھلو فن اسے، بھلو فیلڈ اسے ننا تینا، الحمدللہ، مطلب ریسپانس تسنو، اوفتے کہ تحفہ گدریفینن یا ہنانن یا تا عزت و ریسپیکٹ تسنو، کل آن بھلا گڑا دنیا نا تہٹی عزت ءِ۔ ننے عزت رسینگانے، ننکہ قابل قدر و قابل احترام او، اوتا بھاز مہربانی۔ ولدا ہم ننے بھاز ننے یات کیرہ، ننا خیال ءِ کیرہ، ننے عزت ایترہ، دا بھلو گڑاسے ننکہ۔ اچھا میر صاحب، ہراکہ نما جند ئنا علاقہ پاس تہ، یا جگہ پاس تہ، باوہ پیرہ آ نما علاقہ شہر اس تہ، جان نم تعلق تخرے؟ چونکہ دادے نن تو اینو آن مطلب مست تو بلوچ قوم ٹوٹل خانہ بدوش مسنے۔ امپ و بٹ کرسا کرسا مچ مس ہندن، حتیٰ کہ مستونگ آن کنا پیدائش، کنا سیاسی آغاز ہم مستونگ آن مسنے، دنکہ چیئرمین منظور آسک اسو، سرور مرحوم اسکہ، امان اللہ بنگلزئی اسکہ، تو نن ہموکا تینا آغاز ءِ کرین سیاست نا او دا فن ئنا اور خلق خدائی خدمتگاری نا۔ دا ننے ورثہ ٹی دن پا دا گڑاک ملسا بننگ و بنیادی مستونگ نا نن۔ اچھا، اوکان علاوہ دا مصوری آن علاوہ نم کرے دا سیاسی سماجی علاقہ ٹی کرے تینا انت اسہ ایلو سدا کننگ ٹی ہرا کہ ننا قوم ئنا خدمت اس داٹی مننگ؟ کل آن بھلا ننا مسئلہ غاک داڑے جنگ و جھیڑہ، ریش و پیش کوی نا او، ارا ایلم اسے خوش کننگ، قبائلی او یا ڈغار سے نا مسئلہ اے یا پین ہندنو خون سے نا مسئلہ اے، گڑاسے نا۔ اللہ پاک دا منصب ءِ تسنے کہ نن میڑ خیر شر دا گڑاتے ٹی تکدو ننا ارے دودینگنہ۔ ایلو مریض اسے جاگہ اس دتر اسے نا ضرورت تمک یا اودے ہسپتال سے آ سر کروئی تمک، مطلب تینا غریبا مخلوق کے اسہ خدمت اسے کہ نن کننگن بھلو وخت سے نا۔ نن خادم ان تینا مخلوق نا۔ چلو، منت وار میر صاحب۔ بھاز مہربانی، بھاز مہربانی۔